Ay, manginaab, gobalo sa. Tiyempu na masissinggo tu binalay ta Cabagan. Iyavu ku kani Ama, ay, mallutu ka. Ama! Ama! Mallutu ka tu binalay, tiyempu na sa binalay, binalay. Balu napagatan ta gatu daw, ay, namusin na nga ni, magguwa-guwapa na naman, o. Di ba, dalan na nga tu kuartu pa tu binalay. Gastu nga ni anak ku, dami nga naman reklamo. Pallutuan na taka, bibirikku tang e. Amme mamamparig ni tata kanitam nu mayaman ittam. Ani ngana. Urayam mu nga tani, di meta na laso makilangan ku re. Puwede ku na. Puwede nga naman, ari kamu man, ari, ipusta dawi mu ta naggafu kami tari. Keturi i binalay ra, keturi, aba. Ani ngana mabang anak ku e. Mabutig nga, mabutig ku. Amu ultimo piga mu, mengabagwang mabinalay ka pala. Kanan nga ngamin gagalu ku amu a. Yama ka lamang, menga na turi, menga bakit kandu binalay. Bisi pa i binalay da Anti Feliang. Ay, aran ngana lutu na binalay daw. Wera, wera, tawera tayo. Ku iyavu ni Ama e, ane, balo i pallutu ba da Anti Feliang, aran ngana tama mallutu binalay daw. Ama! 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 Ari ngana mallutu tu binalay da Anti Feliang, mage ga mabarsan ki dua ta na lang. Ito, tor ka da Anti Feliang, yore, taro ba, si pa yore. Ani ngana mabang anak ku, pamasiram mu la baging sini, papapari kamu, yore ra kabi ku ta. Mekanavu manga tu piggang ta etta na.